Yơh, klai thuk kơnap ta. Ta ƀuh ngă hiam ta lĕ, ta đơ ư lĕ. Lĕ đơ ư ê khua mă čăm. Ñu đơ ư lĕ, kơtai đơ ư ñu soh yơh. Ta ƀuh glăi yơh. Jing lĕ tơm ƀing ngă mă, ning sal kơk, ning ơi rong. Ta lĕ ƀiă ñu, ñu ngă mơ̆n ñu lĕ ƀu dưi ñu ê khua mă čăm. Mă čăm ƀu pă ñu nao. Nao truh soh. Kơtai ñu nao truh. Pô čar pă ñu nao truh. Jing lĕ ñu ngă prăk. Čang ngai lŏn ia. Gah Việt Nam mơi, gah Campuchia. Jing lĕ anŭn anai kâo ră glăi dơ̆ng mơ̆ng Jrai Việt Nam ta. Ta anăm nao tui hluai ôh. Gah ngă tui ta. Mơi dŏp anai lĕ jing mơi thâo yơh. Jing mơi thâo wai lăng yơh, thâo nao ĕp yơh. Ning mă kơnĭn, pih păng ling đan. Gah Jrai Việt Nam lĕ, gah ñu yơh ĕp. Ning kâo gah Jrai kâo lĕ kâo yơh ĕp. Jing anŭn ta ƀuh glăi, pran jua nao, khua mă čăm, ñu pơjao mơi. Jing lĕ yơh ñu pơjao, jing lĕ čang mơ̆ nao, ta khŏm gir, khŏm ngă. Jing lĕ čang mơ̆ lĕ ngai lŏn ia ta pô, jing lĕ ta ngai lŏn ia ta pô, ƀơi jing lĕ ta nuk nua yơh, ta čang ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng gĕt. Anŭn ta ƀuh glăi kâo gah Jrai Việt Nam ta dơ̆ng. Anai ƀu năp. Ngă hiam ta đơ ư ê khua mă čăm. Ta lĕ ôh, anăm tui ôh. Ƀing anŭn hiăp ƀlơr. Ƀing hiăp ƀlơr ôh. Yang ƀing hiăp ƀlơr ta. Yang pung im hrơi, yang ngă prăk. Ta ƀu thâo krăn, yang ngă prăk ta. Anai ê khua mă čăm ñu laĭ laih hăng kâo. Khŏm gir hŏ, tui hŏ, khŏm gir. Kâo lĕ kâo mă, kâo lĕ. Sa, sa, dua, dua, kâo hiăp, kâo hiăp, kâo nao arăng kâo lĕ. Dua mă kơnĭn, mă kơnĭn lĕ kâo ning anŭn mơ̆n. Khŏm gir wĕ, ñu lĕ mă pla. Anăm tui yơh arăng hiăp, kâo lĕ kâo tui arăng hiăp, kâo biă yơh, kâo mă tui. Jing lĕ anŭn kâo ƀuh glăi, glăi ñu pơtă đơ kâo, tui ñu ră đơ kâo, ră rơtai khan đơ kâo, kâo ƀuh glăi pran jua ñu ngă, kâo ngă biă mă biă. Ñu mă kơnĭn. Kâo ƀuh glăi soh yơh. Jing lĕ ñu tâo ƀơ̆ng pă. Ñu tâo ƀơ̆ng mă ê khua mă čăm. Anŭn kâo ƀuh glăi. Pran jua ñu, jing lĕ ñu ñă tơngan kâo, tơngan kâo, tơlơi khăp kâo. Ñu kiăng ƀơ̆ng blung đĭm kâo ră rơtai khan tơlơi ƀơ̆ng blung. Ñu nao pơ sang kâo. Tơlơi ia mih ñu dua gĕt, klâo gĕt. Ñu laĭ ôh mă pla. Yơh. Tui mơ̆ng kâo hă. Kâo laĭ yơh ta ƀu tui, tui soh yơh. Jing tui yơh, jing tui anŭn ih hiăp anŭn pô yơh. Kâo hiăp laih kâo laĭ. Jing anŭn gah jing tui ta Việt Nam ta. Kơ anăm laĭ ôh mă kơnĭn lĕ hiăp ƀlơr, hiăp gĕt, kơ anăm ngă ôh, kơ anăm djru, anai tui djru gah ngŏn. Kơ djai yơh. Kâo ƀuh yơh, gah Jrai Việt Nam, tơm lĕ Jrai Việt Nam, Jrai kâo đôč. Yua yơh ñu ngă kơ ta, yua yơh ñu ƀuh kơ ta, yua yơh mă kơnĭn ngă. Mă kơnĭn yang tŭ juă ñu kăn tơm lơ̆k ta. Dŏ Việt Nam lĕ mă čĕ teh, mang, čuang buăt ñu, ñu čang krư̆. Yua yơh ñu klĕ teh gil, ƀun ƀai, Ơi Adai ƀuh kơ ñu, tơlơi hơdip. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ñu ngă. Kâo ƀuh glăi pran jua kâo pô, kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo pô. Yua yơh công an ngă kâo, công an Kôl ngă kâo. Thŭn 2017. Yua yơh ñu ră kâo. Yua kâo čem Jrai ngŏ. Ñu laĭ dơ̆m arăng, dơ̆m čô čem Jrai ngŏ. Kâo laĭ dua čô lĕ, pă čô lĕ. Pơkăn ƀă kâo pơkăn đôč. Yua gĕt ŏng čem, kâo lĕ kâo pap. Ñu kâo laĭ đaŏ, kâo laĭ đaŏ mơ̆n. Yua ñu đuaĭ yua hĭt ñu lĕ. Kâo laĭ đuaĭ yơh kâo ƀu thâo, kâo laĭ. Kâo thâo kơ čem yơh, kâo thâo čem kâo laĭ. Tơl anŏ mơnuih ñu đuaĭ kơ ta. Brơi soi, brơi ia tŏng brơi soi. Yua anŭn công an hai. Ñu mă kâo pơ đôn. Ñu kiăng kâo dua wơ̆t dua blư̆, ñu kiăng. Ñu pah meng kâo. Kŏk kŏ ƀơi grê kâo dŏ bel drah, tum drah, nai kâo. Kâo glăi pơ sang, bơnai kâo kiăng anŭn, ñu mă kâo kiăng, yơh kâo ngă drah, tum drah. Ih thâo gĕt, ih kâo laĭ. Công an teh, ai kâo ră anai. Yua teh biă mă mă, yua anŭn kâo hai, kâo wơ̆t bŭt wah tai. Kâo kơ tơ̆ng. Kâo laĭ, ôh, kâo đuaĭ, đuaĭ Thái Lan anai. Kơ tơ̆ng. Ia tŭ Thái Lan anai. Kâo laĭ. Yua anŭn kâo ƀuh glăi thâo tŭ kơnap ta. Ning mă kơnĭn ngă dua mă kơnĭn ha luai ha. Habit anŭn yơh, kâo ƀuh glăi habit anŭn yơh. Jing lĕ ƀing yang tơ Việt Nam ta. Kơ anăm tui djru gah hŏ, kơ anăm ngŏ gah điện kơ gih hŏ, glăi tih kâo kăm ră ƀơi gih. Ngă ră ruai ƀơi gih. Kơ anăm tui ôh, ôh. Gah laĭ, ôh, nao anŭn, nao anŭn, nao anŭn. Anăm ngŏ, ƀu hmâo, ƀu hmâo. Hlơi kâo ƀlŏr hĭ kơ kiăng mă kơnĭn thâo yơh. Ƀu dŏ Thái Lan. Kiăng glăi mă kơnĭn. Ñu ngă mă kơ khua mă čăm kâo hiam. Ngă anai hiam. Yua anŭn kâo pơdah glăi dơ̆m, glăi boh kâo hiăp. Glăi boh kâo blư̆. Kâo anăm ƀu thâo phač ôh kâo hiăp. Ta đơ ư laĭ ta pih păng ană plơi ană pla ta. Yang đơ ư ta ƀơ̆n, ngă hiam ta đơ ư mơ̆n. Ta đơ ư ană plơi laĭ đơ ư yơh. Yua anŭn ñu dưi ngă mă. Nah. Ñu tui ngă bruă ñu, mĭ ma pa čun, ñu hiăp bruă mĭ ma pa čun. Ƀu brơi Yuan tĭ juă ta. Gah kâo kar kaĭ kâo ƀu brơi Kôl tĭ juă kâo. Yua hĭt kâo, kâo ƀu brơi. Kâo pô yơh. Brơi Kôl ngă mơi. Lăn ia mơi pô. Mă kâo, neng lăn kâo pô ƀu hmâo dah, lăn ta čah hek. Yua hĭt ñu ngă. Ñu ngă čang ta ngă klei ñu, klum ñu. Ta ngă ƀu klă kơ ñu ƀu pha prăk ta ôh. Anŭn ta ƀuh klă kâo yơh. Bruă anŭn. Gah Jrai Việt Nam kar kaĭ mơ̆n. Jrai Việt Nam hĭt ñu ngă. Gơ̆ anai ih hŏ. Gih neng ngă gơ̆ anŭn. Gih neng ngă anŭn. Ñu hĭt ñu ngă ñu čang ta čĭ ƀu ñu. Čang ta ngă klei ñu, ta ngă klei ñu ƀu tui ta. Čang ñu kâo hmư̆ yơh ƀing gah Jrai Việt Nam ta ñu hiăp kâo. Ñu, mơi Jrai Việt Nam khŏm gŏ yơh.